Gooden Morjen, ekj wensch die een jesäajenden scheenen Dach. Onse Bibelvarschen vondoag sent en Efeesa 2, Varschen 4 un 5. Oba Gott es soo rikj aun Jnod, un hee es ons soo goot, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Jnod es een Bewies von Gott siene Leew. Wie kjennen ons Gott siene Leew nich vedeenen met een goot sennen, sonda hee jeft ons siene Jnod, wäajen ons daut aun eenen Rada fälen deit. Om dise Jnod bäta to vestonen, well wie nu een poa Dinja kjikjen. Ieeschtens, Gott es gaunz heilich, un hee kaun nuscht met Sind to doonen han. Wiels Adam un Eva sikj wälden, von de vebodne Frucht to äten, doa opp de Städ wort de Jemeenschoft tweschen an un Gott jebroaken. Un von doa aun es jieda Persoon en eenen veloarnen Toostaunt jebuaren, wajchjedreit von däm Herr. Näakjstens, Gott es een jerajchta Rechta, un hee velangt eene Tolinj fa de Sind. Reema 6, Varsch 23. Daut Loon fa de Sind es de Doot. Nich auleen fisisch, oba uk jeistlich sent wie von Gott jetrant. Dreddens, wie han een Gott, dee ons nich soo behaundlen deit, aus wie ons daut vedeent han. Hee jeef sienen eensjen Sän fa die un fa mie. Hee auleen wia volkomen. Hee neem onse Städ, druach onse Sind, erfua Gott sien Oaja, jeef sien Läwen un rieekjt ons von doa de Haunt un beet ons daut eewje Läwen. Hee beet ons, Poat to sennen von siene Famielje. Gott deed daut aul dit, wiels wie noch Sinda wieren. No Reema 5, Varsch 8. Hast du dän Toostaunt, wua du jebuaren best, aul erkjant, un dise Erleesunk, dee hee aunbeeden deit, aul aunjenomen? Wan nich, vesiem daut nich lenja, wiels ons es de morjensche Dach nich vesproaken. Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden scheenen Dach.